Hinanao i Ha'åni, tinige' Flo Mesa. Hinanao i Ha'åni. Gi egga'an, an makmåta hao, cho'gue i tinayuyot. Tinayuyot i egga'an. Gi na'an i Tata, i Lahi-ña, yan i Espiritu Sånto. Amen. Asaina, si Yu'os ma'åse' para este na diha. Ayuda yu' para bai agradesi todu i nina'i-mu. Nå'i yu' minetgot para bai fåna' maseha håfa u faloffan. Na'miguinaiya i palabrås-hu yan i aksion-hu. Amen. Pues, guesgues i nifen-mu, lao na'siguru na guaha påla' i nifen para un po'lo gi guesgues nifen, pues un guesgues i nifen-mu. Despues, fa'gåsi i fasu-mu, na'siguru na un usa hånom yan habon. Pues, o'mak yan na'listo hao para i ha'åni. Mungnga maleffa na nisisita un hånao tåtte para i kuatto-mu, ya un na'maolek i håfyen kåttre, yan dopbla i sabanås-mu. Pues espiha si Nåna yan si Tåta gi kusina. Oran amotsan ogga'an, ta li'e' si Tåta yan si Nåna. Amotsan ogga'an. Nåna, Tåta, håfa para amotsan ogga'an? Mungnga maleffa nu i bendision nengkånno'. Bendision nengkånno'. Gi na'an i Tata, i Lahi-ña, yan i Espiritu Sånto. Amen. Asaina, bendisi ham yan i nengkånno' ni para bai in risibi ginen i gineftao-mu. Amen. Despues di amotsan ogga'an, fanayuda mama'gåsi nå'yan, na'gåsgas i lamasan kusina, pat yute' basula ginen amotsan ogga'an. På'go, siña dumeskånsa hao. Siña lokkue' humugåndo hao gi sanhiyong i gima'. Gi talo'åni, oran na'talo'åni. Fa'gåsi kannai-mu, pues espiha si Nåna yan si Tåta. Oran na'talo'åni, pat amotsan talo'åni. Nåna, Tåta, håfa para na'talo'åni? Pat Nåna, Tåta, håfa para amotsan talo'åni? Mungnga maleffa ta'lo nu i bendision nengkånno'. Bendision nengkånno'. Gi na'an i Tata, i Lahi-ña, yan i Espiritu Sånto. Amen. Asaina, bendisi ham yan i nengkånno' ni para bai in risibi ginen i gineftao-mu. Amen. Despues, siña un fa'gåsi nå'yan, na'gåsgas i kusina, pat yute' basula. Deskånsa ta'lo, pues hugåndo. Siña humugåndo hao gi plåset. Yanggen ti malago' hao humugåndo, taitai lepblo, kånta, baila, pat yunga. Gi pupuengi, oran sena. Nåna, Tåta, håfa para sena? Mungnga maleffa nu i bendision nengkånno'. Gi na'an i Tata, i Lahi-ña, yan i Espiritu Sånto. Amen. Asaina, bendisi ham yan i nengkånno' ni para bai in risibi ginen i gineftao-mu. Amen. Despues, siña un fa'gåsi nå'yan, na'gåsgas i kusina, pat yute' basula. Deskånsa ta'lo, pues na'listo hao para oran maigo'. Guesgues i nifen-mu, o'mak, cho'gue i tinayuyot, pues oran maigo'. Tinayuyot i puengi. Gi na'an i Tata, i Lahi-ña, yan i Espiritu Sånto. Amen. Asaina, si Yu'os ma'åse' para este na puengi. Prutehi yu' yan i familiå-ku siha, i mamopble, i manaiguma', yan i manmalångu. Na'deskånsa ham sin chathinasso yan mina'å'ñao. Amen.